Bueno, yo no hablo aymara, ajá, hermana, pero Mary. Sí, Maryluz Cosme Quispe. Ajá. Un gustazo estar también en el programa. Qué bien que han venido. Muchas gracias también por la invitación que nos han brindado. Ah, ya. Gracias, hermana, por venir. Bueno, ¿qué información tenemos, hermana? ¿Kunampis purt'anawayta? Nayaxa, kunatixa nanakaxa mä qutuptwa, ah, ya. Ukat nanakaxa aka Asociación Hipoacusia sataptwa. Ah, ya. APAI sataptwa. Asociación Hipoacusia. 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 Ajá, ya. Hipoacusia nanakaxa janiw sum ist'apkti. Ah. Isk'ar, ya. Jani sum ist'apkti, jach'aruk ist'aptxa. Ah, ukaw ya. Hipoacusia sata. Ukat nanakaxa ak uñatt'ayaw munaptxa. Juk'anikiptxay, jani yaqhipa jani yatipkitixa kunas hipoacusia. Ukhamaw. Uka hipoacusiaxa, kunatixa awisaxa jani ist'xapxitixa, ¿no? Yast jinchux, yasta janjamak yast ist'xtanti, ja, ja, sakisisxtan, ¿no ve? Ukhama. Ukat yaqhipanakaxa, aka jinchun kunas umas ukan winantatakaspa, aka kunas t'axwiskas, ukhamaraki yaqhipanxa, ukhama, mayjay ukatxa, aka hipoacusiaxa leve, moderada sata, ukhama utjixa. Ukat nayax leveta, jupaxa grave, ukhama. Ah, ya. Ukat jupa anchita transcripción fonética, transcripción ni ist'kitixa. Ah, ni ist'kiti. Ukat aka laka ispillump parltanxa, ah, ukaki jupaxa yasta amuyixa. Ukatak amuyasipkt awisaxa, nanakax wali ch'amay, yaqhipax aka ñukump uskantasitkat jani kamsarakpacha sasa sasipkaraktxa. Ukatay nanakaxa, aka Alto markanakan, aka La Paz markanakan, aka patan pampanakansa utjpachay akham jiwasjamaxa. Ukhama. Janiw jiwasa yaqhipa uñt'apktanti. Ukat nanakaxa mayak sartasiña, aka wali amuyt'ayña. Jani nanakaruxa jilïr irpirinakas, autorinakas yaqtasipkitixa. ¿No? Nanakax kunatixa mayiptku nuestros derechos sasa, no, ustedes tienen que ser sordas sasa sapxitu. Ukata nanak uñakipt'apxaraktay uka lïnak, ukata. Janiw ukhamäkitixa, ¿janicha? Ajá. Aka hipoacusia yaqhipaxa janiw, no hay cura, siya, ¿no? No hay cura. Janiw qulla utjkitixa. Janiw qulla utjkitixa. Ya, jichhax ¿kuns mayt'awaytan, hermana? May tantachasipxatati, jan ukax khitinakach jutapxas, ¿kunjampis purt'anawaytan, hermana? Say, nanakax anchitaxa uñatt'ayap munaptxa, kunatixa aka jaqinakas jani kun yatipkiti, kawkharuk sarirista, jani jay qullqi utjchitixa, sapxi, ¿no ve? Ajá. Ukataxa doctoras kamsarakitani, ukhamakixay sasa sapxixa. Ukataxa, kun jani waljakapkitixa, ukat jiwas waljakañatakix nanakax aka qutuxa yanapt'asipkarakpi, awisax utjiw aka campaña siskixa, ukaraki awisa utji, ukat nanakaxa mä tunkanipx, ukat uka gobernación ukaru mayiptxa mä doctora, ukat jupa eval, ukatay nanakax yaqhipaxa carnet discapacidad ukat obtenxapxi, ukatay nanakaxa, uka derechos, ukhamay nanaka tantachasipkta, ukat nanakaxa invitawayapxiristwa, kunatixa, khitinakas anchitaxa uñch'ukisipkistu, jumanakaru, kunatixa, jawillt'atäptawa. Naya jakhuwixa 77739255. Ukaru jawst'anipxitasmaxa, kunati nanakan jilïr irpirixa jupaxa satawa, Ofelia satawa, juparaki ukaxa presidenta de APAI, jupaw jilïr irpirixa. ¿Kunampicha, kullakama? Ajá, mä juk'itakaxa tantachasiñän sasin, ¿janicha? Saya, ukataki nanakax jutawayapxa. Ajá, waliki, waliki. A ver, jarxatañ. Bueno, para los que no saben hablar aymara, nos están escuchando en la radio, ¿verdad? Bueno, esta asociación está más dirigida a las personas hipoacusias, donde estas personas tienen dificultad al oír, ¿no? Es como le he explicado a mi compañera, es ya sea moderada, leve, severa, ¿no ve? En esas componentes, pero una hipoacusia, una persona hipoacusia se puede comunicar a través de tecnologías, de audífonos, hasta incluso audífonos cocleares, que esa parte es la operación, ¿no? Sería, bueno, como había mencionado, no tiene cura, pero ahorita a través de las tecnologías que nos pueden ayudar bastante a comunicarnos con las personas, ¿no? Muchas personas hipoacusias están más que todo, se aíslan más que todo al no oír, ¿no? Familiares, ya sean hijos, incluso estudiantes, ¿no? Eso no nos deja escuchar más que todo. Para culminar, quiero invitarles a la asociación, primeramente, a los que están pasando, ya sea papás, mamás, abuelitos e incluso estudiantes, que sufren mucho y que se aíslan mucho, como había mencionado, y había mencionado a mi compañera también, de que nos podemos comunicar a través de... Muchas gracias. Gracias, gracias, hermanas. Muchas gracias, hermanas. Marat suyt'apxitataw, ya, arxat'awayñaniw mira sum jumanakamp sasina. Muchas gracias.